Platten Freedag. Un ik bün to Gast bi Tanks Theater. Ji hebbt jüst wedder en Block to Enn speelt mit so'n bunten Avend för 't 25. Jubiläum. So is dat. 25-johrig Jubiläum. Un ji köönt jo noch en poor Veranstalten ankieken. Christian, du büst de Vörsitter von düssen Vereen. Laat uns kort snacken. Geern. Woso 'n bunten Avend? Normalerwies speelt ji jümmer bloots Lustspelen. Jo, so is dat. Aver dit Johr is wat heel Besünners. Wi sünd 25 Johr oolt worrn un dor wullt wi uns Publikum mal wat Nees beden. Dor hebbt wi uns dacht, Minsch, wi hebbt jümmer so in privaten Rahmen Eenakter un Sketches speelt, Musik maakt. Worüm packt wi dat nich mal all tohoop un denn föhrt wi dat uns normalen Publikum vör? Un so is de Idee för den bunten plattdüütschen Avend boren. Un de is würklich reinweg plattdüütsch. Dat heet, ok de Spraak Plattdüütsch bedüüdt jo so wat. Absolut. Dat is de Fahn von de plattdüütsche Spraak, de wüllt wi hoochholen un ok jüngere Lüüd dorför begeistern. Wenn ik dor mal in't Publikum kiek, so langsam, peu à peu, dor warrt dat Publikum ok en beten jünger. 'Ne Tiet lang, dor weren nur de ole Lüüd dor, aver so langsam heff ik persönlich dat Geföhl, de plattdüütsche Spraak, de kummt trüch. De kummt trüch un dat se ok di wat bedüüdt, dat kann een dorut sehn, du büst ja ok nich plattdüütsch groot worrn. Nee, dat bün ik nich, obwohl ik heff in de School mal 2 Johr Plattdüütsch lehrt, fiefte un sösste Klass. Aver dat weer dat denn. Un denn bün ik mit Plattdüütsch eerst wedder in Beröhrung kamen, hier bi Tanks Theater. Tanks Theater, dat heet Tanks Theater, wiel dat de Grünner Norbert Tank heet, un dat is düsse wunnerbore Mann hier. Dat is he. Vertell mi en lütt beten wat över Norbert Tank. Norbert Tank, jo, wat schall man seggen? Dat weer en heel fienen Keerl. Un ik bewunner em, dat he dit Theater hier groottrocken hett. He weer de Grünner. Leider is he al storven in 2016. Un uns Opdrag is, un de kummt von Harten, sien Wark an Leven to holen. Un all tohoop deit wi dat un hebbt dit Geföhl för Norbert in uns, dat wi em dor baven, wenn he dor op en Wulk sitt un rünnerkiekt, stolt op uns is. Ne, Minsch, fien, dat de dat wieder maakt. Ji hebbt 25 Johr achter jo. Wat warrt de Tokunft bringen? Ja, wi wüllt natürlich wedder plattdüütsche Komödie spelen. Un dorto hebbt wi uns en nee'et Stück utsöcht, Keen Appel för Eva. Dat geiht dor üm en Poor, wat sik utenanner leevt hett, un jedeen kann, ja, 'ne open Ehe föhren, nich? Bloots een Bedingen gifft dat dorbi: nich in dat egen Huus, nich in dat Ehebett. Aver wo dat nu mal so kümmt, nich? Beide kaamt mit ehr düütlich jüngeren Partners an een Avend to Huus an. Dat köönt ji in März, April 2020 ankieken. Korten gifft dat al? Korten köönt vörbestellt warrn. Wi hebbt so lütt Zettels bi uns liggen. Oder 'ne E-Mail an karten@tankstheater.de, dor köönt ji reserveren. De offizielle Verkoop, de startet denn in Februar nächstet Johr. Un spontan kann een ok jümmer noch vörbikamen för 'n bunten Avend. Jo, so is dat. Noch Korten an de Avendkass, heff ik Chancen? Uns Döör is jümmers open. Un wenn wi noch een oder twee Stöhl dorto stellt, Korten gifft dat jümmers noch. Un leve Lüüd, ik heff mi dat ankeken. Dat lohnt sik würklich. Ik segg mal, kummt noch vörbi na Norderstedt, de Reis lohnt sik, tominnst för Tanks Theater. Un jo all tohoop noch en schönen platten Freedag. Velen Dank.